कायो भाभी, सोयाबीन का काम ती नवरा व्या के नी व्या? सोनकी, अरे नवरा वैया मी तो, ने आज मंडी गया था। अणी सोरी के ने सोरा के दोई के गरबा का कपड़ा लेने आया। आको दन वैयो आज अणा के कपड़ा लेवा में। हाँ भाभी, थाके सोरा के ने सोरी के तो कपड़ा हऊ लाया थी। ई गरबा का कपड़ा तो घणा महंगा वेगा ई तो। कहो कितरू कोई लाया अणा है? सोनकी, ए गरबो शुरू होन ती 8 दिन पहला ती सोरा जीव खई रा था मारो ई। ए दोई मारो जीव खई रा, मारे कपड़ा लेणा, मारे गरबा कपड़ा लेणा। मारे सोयाबीन को काम साले, दन रात मारे आंगरी करे ई के मारे कपड़ा ल्यावो पेला, मंडी साला कपड़ा ल्यावा, तो लाणा ज पड़िया ई। अरे आंटी जी, अणा कपड़ा में मु कसी लागी री? हंजारी, ड्रेस तो हऊ लाई तू, बढ़िया मिट्ठो कलर लाई देख, तू ज तू नजर गया पूरा गरबा में। काकी सा, मो भी तो देखो, मु कसो न गया हूं। पीरिया, पीरा कपड़ा हऊ लायो देख तू, बढ़िया है देख, राजस्थानी ड्रेस हऊ लाग्या देख, घणी जोरदार ड्रेस है। आपणे गांव में सोरा तो कदी लावे ही कोनी गरबा री ड्रेस, तू पेलो सोरो रेगा जो गरबा में ड्रेस पहनने नासेगा। ओ, कई हऊ कपड़ा है, घणा पइया लाग्या है सोनकी। सोयाबीन तो पाकी कोनी, पर अणा सोरा ने अड़सी अड़ कीधी मारती, तो उपतार में कपड़ा लाणा पड़्या अणा के। आंटी जी, बाको मत फाड़ो, माको भरी जा में, ने अबे रोज मो तैयार करया करजो थी, गरबा के बले मारो मेकअप थाए करनो पड़ेगा रोज। हंजवारी, कई तैयार करूं मु तो, कई मेकअप करूं काई? मो तो नवराईज कोनी कठे ने। मारे हाल तो मक्या सोलना, ने मुपरिया उपाड़नी, मुपरिया जूड़नी, ने सारो काटनो, अतरो काम पड़्यो हाल तो। ने हाल तो घर में सोयाबीन को कुटारो पड़्यो है, मारे गारा वाला सोयाबीन भी होजणा हाल तो। मो नवरे नी मले दिवारी तक। कई मेकअप करूं मु, हांस कई मु तो हाड़ा 6 बाद आऊं ने घर की रोटियां करनी मारे ने। कदी मेकअप करूं मु थारो? मारा बा, ई काम तो मारती नी वे। काय सोनकी, गरबो तो 8 दन ज सालेगा। थारा रोटियां करा करी करी ने 20 क मिनट लागे ने सोरी तैयार कर्या करजे कोनी। 7-8 दन की तो बात रहेगा खाली। माई, मारे भी गरबा का कपड़ा ला, अणी पीरिया के लाया असा। कारे लिपण, सोराए गरबा खेले कई? कई करे आपणे कपड़ा लई ने? आपणे तो खाली गरबो देखणो। छोरिया खेले गरबा बेंडा। तो यो पीरियो कपड़ा क्यों लायो? यो कई कर, यो तो गरबो खेलेगा, मु भी खेलूंगा। मैं तो छोरा छोरा की टीम बनाई माने, मैं भी खेलांगा। ए लिपण, मारे असा कपड़ा के बले पीसा लागे, था भाई पीसा नी देगा तो, तू तो आपणे फाटा कपड़ा फेरने खेलजे। सब दांत काड़ेगा थारा। पीरिया, कपड़ा ल्याया जो अणा सोरा सोरी ए तू माथा मत सोड़, अणा वहू मत कर। ई नया नया कपड़ा पेर तू गरबा में नासेगा, ने सोरा सोरी माए घरे रांधेगा। काम की टेम चाल री, सोयाबीन पाक्या कोनी, फोकट खर्चा मत करा तू। अणा सोरा सोरी आगे कई खे मत तू। थारे कपड़ा पहनना तो पहन ले चुपचाप। भाई, अणके तो नया डंडा भी लाया था परसों के दन, ने मारे तो थने वांस का टेम्पा दी राक्या मो। मु गरबो खेलूं के वानो खेलूं? मो तो हमज में नी आवे। मु तो मुई 50 रुपया का डंडा भी लऊंगा ने काले कपड़ा भी लऊंगा। सोरा लिपण, ज्यादा नखरा मत कर। स्कूल जाता तो जोर आवे इनके, हैं? ने गरबो खेला ही कीधो ना है तो। गरबो आपणो काम है कई? गरबा तो सोरिया खेले बेंडा। सोरा खेले कई? अणी पीरिया के तो ल्याए ने मारे तो लावे ही कोनी। पूरा गांव में कपड़ा लाई रहा ने मारे नी लाओ खाली। मारे तो कई भी वो, मारे तो हेवरा कपड़ा लाना पड़ेगा। हाँ, मु नी, मु तो रोटा भी नी मुआ। सोरा, रोवाड़ा रोई मत कर रे, माथो मत सड़। ल्याऊंगा थारे काले कपड़ा। न्यू रिंगाटा कर रियो। जो देखे जो ही मारे लाओ, सब ल्याओ थारे, काम मत करवा दीजे माए। सोनकी, अरे सोरा सोरी रोवाड़ा रोड़ी मत कर, ल्याजे अणके। देख, नवरता की टेम है, सोरा सोरी अबार नी फेरा, कदी फेरा कपड़ा? ल्या, अणको शौक है। भाभी, मु और थाके यहाँ आई, ने यो सोरो को नया नया कपड़ा थाके यहाँ देखी लिया, ने और मारे थाने खर्चो कराओगा थी, देखो, थाके यहाँ आणो ही मारो महंगो पड़ी रो है। अरे आंटी जी, ल्याजो लिपण के, एक ड्रेस ही तो लाणी है गरबा की, हर साल ही फेरिया करेगा वणे यो, अतरी कंजूसी मत करो। वाह ठीक है लिपण, उबो वे, काले हेवरा जाऊंगा आपी, ने थारे नया डंडा ने नई ड्रेस ल्याऊंगा, रो मत अबे, बैठो वे। मारे तो काले नया डंडा लागा, मारे तो काले नई ड्रेस लागा। ओई, ओई, ओई। भाभी, मु जाऊं देखो, मारे रोटियां करनी ने मारे कूड़े जाणो, मक्या सोलना देखो, घणी टेम वईगी। वाह, फिर मला हांस का। हाँ, फिर मला हांस का।